Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Техника, етӥн утялтӥсез но, мерчан сэстыны чакламез но, вужмемын. Сое воштыны коньдон уг люкаськы, юрттэт кулэ. Сьӧлта ёросысь «Гигант» возёсын ужасьёслэн шугъяськонъёссы сярысь тодӥз Светлана Добрякова. Каръёсысь сюлон-вылонэз умой карон федерал программа городъёслы сяна ёрос центръёсты но выльдӥськыны юрттэ. Туэ ӝыны миллиард манет уже кутэмын, вуоно арын 280 миллион. Воштӥськонъёс Нылгаын но. Черкогуртын та дырозь стадионзы ӧй вал. Туэ сое лэсьтон борды кутскизы. Елена Егорова адӟиз улӥсьёслэсь шумпотэмзэс. Етӥн будэтӥсьёс юрттэт куро. Сьӧлта ёросысь «Гигант» возёсын сое Совето Союз вакытысен кизё, утялто. Нош югдур секыт луэмен етӥн улэ сётэм муосэз 400 гектарысь 100-озь кулэстӥзы. Азьланьтоз Светлана Добрякова. Туэ етӥнмы удалтэмын. Тӥни кыӵе умой, чебер. Кузь. Сьӧлта ёросысь «Гигант» эштосысь валтӥсь агроном Нина Рылова огласянь туж шумпотэ мерчанзы удалтӥз шуыса. Мукет ласянь сюлмаське, утялтыны дыр вуэмын, нош зор-кот сэрен уг быгато. Етӥнзэс толэзь талэсь азьло аразы, кот улын кыллемез умоен берытскиз, со умой вуиз. Куроез капчиен куашка, нош мерчанэз кыле. Туала вакытэ етӥнэз октон-калтонэн гинэ сюлмаськонъёс ӧвӧл, та удыс ас понназ мынэ кадь, кунлэсь кулэезъя юрттэт уг вуы, шуо гуртоос. Нокинлы но со кулэ ӧвӧл кадь потэ. Уг тодӥськы, кытчы сое сдать-том, кӧня со вуоз, уксёен дунтэм кошке. А сомында ужано, сомында сое кароно, жаль потэ. «Гигант» возёсын буртчинэз Совето Союз вакытысен кизё. Соку ай 400 гектар муэз со улэ висъяллязы, нош туэ 100, со но сямыз понна гинэ. Куке но мытэм ужез урытыны туж жаль, шуэ возёслэн тӧроез. Может быть, когда-то государство повернётся к нам, будет уделять этому больше внимания. Лён будет востребованный. И вот поэтому мы надеемся на будущее, что будет лён востребован, будет хозяйство жить, будет приносить доход. Нош туннэ етӥнлэсь бадӟым табыш поттон сярысь вераськыны уг луы. Етӥн комплексэз азинтонъя элькун программая кидыслы, удобренилы, эстӥськонлы ар ӵоже субсидий чакламын. «Гигантын» 800 сюрс манетлы ужкагазъёс дасямын. Программая азьвыл трактор но ӝыны дунын басьтыны луэ ке вал, табере сыӵе луонлык ӧвӧл ни. Возёсын одӥг МТЗ басьтыны быгатӥзы ик, нош етӥн утялтон техниказы мырдэм шока. Кызьы вера инженер, та агрегат мулэсь метр но ӝыны пасьталазэ гинэ кутыны быгатэ, нош со мултэс дыр, кужым, эстӥськон быдтон. Техника уз тырмы, со пересь техника, виль техника ӧвӧл. Кулэ субсидирование, басьтыны кулэ вал сеялка, льносеялка кулэ вал, комбайн, льнокомбайн кулэ, пресс кулэ. Ну, почвообрабатывающей техника кулэ тоже вал. Вуоно арысен етӥн будэтӥсь возёсъёсы кун юрттэт выльдӥськыса вуоз. Соослы 5 процентъем кредитъёс висъяськозы. Оло, та воштӥськон кулэезъя табыш поттонын нырысетӥез вамыш луоз. Кылсярысь, Россиын будэтэм етӥнэн туж кулэясько Китайын. Соос мерчанэз али Белоруссиысь ворто. Нош со дыре Колесурын етӥнлэсь одӥг пайдаез вань ик. Вӧй, возёсын маслобойказы вань. Гуртоослы пичияк ке но вузаны вӧйзы тырме. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Капчиятонъёс пыр юрттэт чакламын гурт продукци поттӥсь ужбергатӥсьёслы. Выль арысен соосты Россельхознадзорлэн планэн тупатэм эскеронъёсызлэсь мозмытозы. Киров улосъя но Удмуртия управленилэн кивалтӥсез Сергей Беляев валэктэ: азьло ведомстволэн ужез шекъёсты шараянэн но со понна кыл кутытонэн герӟаськемын вал. Табере уж мукет сямен радъяськоз. Герӟаськемын со надзор ужъёсъя выль кутэм реформаен. Россельхознадзорлэн планэн кутэм эскеронъёсызлэсь мозмытэм сяна, ужбергатӥсьёсты эшшо кызь котыр воштӥськонъёс витё на. Ваньмыз соос эскерон-чаклан ужъёсын герӟаськемын. 15 процент котыр коньдон ширъямын луыны быгатоз гурт сюресъёсты выльдон ужын. Со сярысь вераз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Тупатӥськись сюресъёсты уз кулэстэ, коньдон асьме ужан материалъёсты кутэм чотын ширъямын луоз. Со сяна, элькун кивалтэтлэн тӧроез вераз, элькунмы вуоно арын но интывылъёсты азинтонъя федерал программае пыриськоз. Та вакытэ кулэ кагазъёсты дасян уж мынэ. Ярослав Семёнов пусйиз, ветлыны луонтэм сюресъёслэсь лыдзэс кулэстоно. Та ужын юрттыны кулэ федерал программа. Тодады вайытом, туэ гурт сюресъёсты выльдыны 800 миллион манет кутэмын вал, со пӧлысь 380 миллионэз элькун бюджетысь. 1,5 сюрс манет интые 2,5 сюрс манет тыроно луозы водительёс, пешеходъёсты сюрес вамен потыны ӧз лэзе ке. Воштӥськон кутэмын Кун Думаын, отын со куинетӥ лыдӟонъёс пыр потэмын. Тодады вайытом, штрафлэн быдӟалаез огпол гинэ ӧз буд ни. Кылсярысь, 2008-тӥ арозь водительёс пешеходъёсты лэзьымтэзы понна 100 манет тыро вал. Собере штраф нырысь 1000 манетозь, берлогес 1500 манетозь йылӥз. Но воштӥськонъёс кутэмын луозы пешеходъёсъя но, пусйизы Кун Думаын. Депутатъёсын соглаш МВД-ын но, уго ӧжыт ӧвӧл котыр учкытэк сюресэз выжись адямиос. Ӝыны миллиард манет уксё уже кутэмын шаерамы каръёсысь улон-вылонэз умой карон федерал программае. Ижысь Гогольлэсь нимзэ нуллӥсь бульварын ужъёс мыно на. Кыӵе со луоз выльдӥськон йылпумъяськем бере, шуг вераны, ӵектонъёс, споръяськонъёс ӧз чалме на. Бадӟым ужлэн люкетэз ӵапак каръёсысь улон-вылонэз умой карон федерал программа улсын быдэстэмын. Отысь уксё вуэмын Ижысь 67 азбаръёсын ужъёс ортчытыны. Программаын каръёслэн гинэ улон-вылонзы пусъемын ке но, со ёрос центръёсын но, гуртъёсын но ужа. Но Каракулинын, кылсярысь, туж кема ужкагазъёсты люканы выризы. Соин ужъёс али гинэ кутскемын. Та пумысен аслэсьтыз чурыт кылзэ вератэк ӧз кельты Элькун тӧро. Это всё в зоне вашей ответственности. Почему-то у кого-то получается вовремя сделать, у кого-то не получается. Заранее нужна экспертиза, нужно помочь, необходимо помочь в документах, подготовке документов, обращайтесь. Нам нужно бороться за федеральные средства. У нас должно быть лучше всех. Если мы берёмся в проект, если мы берём деньги, если мы подписываемся под проектом, у нас должно быть лучше всех. Ватсалом на, туннэ нуналлы тодмо ни, каръёсысь улон-вылонэз умой карон федерал программае вуоно арын Удмуртие 280 миллион манет вуоз. Со вӧзы элькун бюджетысь 60 миллион ватсаськоз на. Коньдонэз басьтыны луонлыкез вань котькудӥзлэн. Ужкагазъёсын гинэ дыртоно, заявкаосты коньывуон пумозь кутозы на. Элькун тӧроен указ гожтэмын йӧскалык но политикая министр пумысен. Та интыын ужзэ азьланьтоз Лариса Буранова. Вераны кулэ, та сярысь ивор Элькун тӧроен азьлогес сётэмын ни вал, нош указ кутэмын та нуналъёсы гинэ. Ватсалом на, асьсэлэн интыосазы кылем министръёс пӧлын озьы ик Владимир Соловьёв, культурая министр, но Станислав Евдокимов, со коньдон ужпумъёс понна кыл кутэ. Удмуртиысь 15 школаос тужгес но усто Россиысь дышетсконниос пӧлы пыризы. Рейтинг кар но гурт школаосъя нимаз кылдытӥськиз. Рейтинге сюрем кар дышетсконниосъя верано ке, соос тямыс. Ваньмыз ик соос Ижкарын интыяськемын. Тужгес но тодмоосыз пӧлын 56-тӥ гимназия, 41-тӥ лицей. Нош гурт школаос пӧлын висъямын Алнаш, Кизнер, Кияса, Ува но Пичи Пурга ёрос центръёсысь дышетсконниос. Россиысь школаослэн ужан радлыказы выль тодмет пыроз, пиналъёсты шахматэн шудыны дышетозы. Со сярысь ивортӥз Россиысь дышетонъя но наукая министр Ольга Васильева. Воштӥськон матысь кык аръёсы улонэ пыӵалоз но предмет одно дышетоносыз пӧлы пыртэмын луоз. Дышетонъя министерствоын озьы ик веразы, выль тодметлы арняяз 1 час висъялозы. Аспӧртэм урокъёс нуисько Ижкарын улӥсь удмурт пиналъёс понна. Котькуд кӧснуналэ «Нуныкай» клуб удмурт нылпиос понна пумиськонъёс ортчытэ. Покчиосын ужало крезьгуръя усточиос, нылпи садысь ӧнерчиос но дышетӥсьёс. Котькуд пумиськонын удмурт кылын ваче вераськонъёс радъясько. Со «Нуныкайлэн» валтӥсь ужпумез. Карын улӥсь будӥсь нылпи анай кылызлэсь пӧртэм удысъёсын кутӥськемзэ мед адӟоз но шӧдоз. Туала Ижкарын удмурт сямен вераськемез шер луэ пумитаны. «Нуныкайын» нош ваньзы чылкыт удмурт кылын верасько: дышетӥсьёс но нылпиос. Нылпиос аресъя люкемын. Нырысь 2-ысен 4 аресозь покчиосты дышето, бӧрысь вуо 5-ысен 7 аресозь пиналъёс. Арнялэсь кӧня ке тросгес дыр кылемын удмурт улонысь одӥгез тунсыко проектозь. 21-тӥ коньывуонэ «Элькуновидение» вожвылъяськонлэн нырысетӥ люкетэз ортчоз. Пусйымон, «Мынам Удмуртиын» кылдэм проектлэн мур пуштросэз. Вожвылъяськон аспӧртэм но тунсыко амал луэ удмурт кырӟан фондэз узырмытон ласянь. Уго «Элькуновидение» пыриськись котькуд артистлэн кырӟанэз удмурт телевидениелэн но радиолэн шыкысаз пыроз. Соосты тужгес ӧжытсэ ар ӵоже учкыны но кылзыны луоз. Озьы ик концертын лэсьтэм котькуд видеоролик интернетэ интыяськоз. Нош тужгес устоосыз вожвылъяськонын вормисьёс валтӥсь кузьым басьтозы. Туэ вормисьёсты быръён мукетгес амалэн радъяськоз. Сцена вылэ потэм 19 артистъёс но коллективъёс пӧлысь быръёзы 12-сэ. Сыӵе оскет ёросъёсысь ик келям ӧнерчиос вылын луоз. Бӧрысь финалэ потэмъёслэсь номеръёссэс «Мынам Удмуртие» телеканал пыр возьматозы меӵак эфирын. Отысен ик элькунысь дано но тодмо крезьгурчиослэсь но кылбурчиослэсь кылдытэм жюри дунъет сётоз котькуд ёрослы. Коньдон кузьымен пусйиськом валтӥсь вормисез, со кузьымез висъя «Удмурт кенеш» огазеяськон. Кӧня ке ар ӵоже ини нимысьтыз кузьымен пусйиське тужгес усто кылбурез но тужгес усто крезьгурез кылдытӥсь адями. Со сяна туэ СМС куараосъя шараямын луоз учкисьёслэсь тужгес, ну, шуом, бадӟым синмаськемзэс басьтэм кырӟась, солэн луоз учкисьёслэсь кузьым, приз зрительских симпатий. Нош табере спорт сярысь. Элькун тӧролэн резиденцияз биатлонъя «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёсты ортчытон пумысен кенешизы. Соос толсуре 48-тӥзэ ортчозы. Тодады вайытом, элькун тӧрлыкен ортчытэм бадӟым пресс-конференциын Александр Бречаловен пусъемын вал: шаерын трос гинэ тунсыко ужрадъёс ортчо, нош асьмеос соос сярысь вераны, тунсыко ялонъёс лэсьтыны ум быгатӥське. «Ижевская винтовка» огъя Россия ӵошатсконъёсты басьтоно ке, статуссэзъя кыкетӥ интыын. Озьы бере, со спортсменъёслы гинэ ӧвӧл, спорт туристъёслы но тунсыко луыны кулэ. Соин ӵош вераськон ӝутэмын вал шаерын биатлонэз азинтон пумысен но. Солы луыса воштӥськонъёс витё биатлонъя федерациез. Ува ёросысь Нылга черкогуртын стадион лэсьтыны кутскизы. Покчиос но, егитъёс но лыптэмын. Та дырозь черкогуртын спортэн эшъяськыны нимысьтыз интызы ӧй вал. Азьланьтэ Елена Егорова. Нылга черкогуртысь шоръёзо школаын дышетскисьёслэн одӥгез яратоно урокзы — физкультура. Кезьыт но зор-котто куазен нылпиос дышетсконни юрттын ик шудо, нош шундыё нуналъёсы урамын бызьыло, тэтчало, тазалыксэс кыдато. Дышетӥсьсы валэктэ: нормативъёсъя тупатэм лыдпусъёсты сётон понна кулэ мукет инты. Бызьылыны но тэтчаны стадион туала куронъёсъя лэсьтэмын мед луоз. Сыӵе малпанэн ик Ува ёрос администраци басьтӥськиз выль стадион пуктыны. Со луоз чурыт покрытиен, асфальтировать каремын. Со пиналъёслы туж умой луоз, гурт пиналъёслы. Татын луоз вот 400 метр круг, та пал дураз, паллян палаз, луоз 100 метр бызьылон, а со пал пумаз пуктэмын луозы турникъёс, подтягиваться кариськыны пиналъёслы. Черкогуртын улӥсьёс верало: та интыын азьвыл куд-ог ужрадъёс ортчизы, нош утялтӥсез ӧй вал. Спортэн тунсыкъяськисьёс но нимысьтыз тупатэм интылы ёрмизы. Нош табере оскон кылдӥз: толэн гужемен быгатозы выль стадионын дырзэс ортчытыны. Футбол, волейбол шудыны луоз. Толалтэ луоз конькиен но куасэн нискыланы. Малпамын тыл но кыскыны. В планах, конечно, есть это всё завершить. Дело в том, что реализуется только собственными силами. Достаточно серьёзные затратные мероприятия. Нигде у нас ни в каких программах до этого не звучал. Пытаемся решить сами привлечением спонсоров. Поэтому, конечно, в планах есть, но не сразу. Нылга шоръёзо школаын физкультураен дышетӥсь Олег Головков вера: покчиоссы но, егитъёс но спортъя вожвылъяськонъёсысь вормонэн бертыло. Нош выль стадион усьтӥськиз ке, эшшо но мылкыдзы ӝутскоз. Елена Егорова, Ксения Мороз, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёс вуттӥзы тӥ понна йӧскалык редакциысь журналистъёс. Туннэ мар ваёз выль нунал, тодомы ӵуказе ӵукна эфире потӥсь адӟытонысь. Нош пумиськом ук дышем дыре. Ӟечлы.